Pe tamaraeme, ¿no? Cheko jae Edilson Mendoza Chávez, cheko jae kua tëtami San Jorge de Ipati peva, Capitanía Ingre, jare oï vae mburuvicha reta guasu kua Chuquisaca peva, jare Asamblea del Pueblo Guaraní ndive. Che chemiarita pe kiräiko ore tairusu reta rami roecha kua yekuaku, ¿no? Erei tenonde ae che ayemongeta che ïru reta ndive, kiräiko jae reta oiko vae kua yekuaku pe vae, kuako jae imiari reta cheve vae. Cheré Vilma Flores López, cheko Guirasai pegua, peti comunidad guaraní. Chi ari mañana che yekuaku yepue semichi ramo yave, oyemondia kuñatai yave, kia omano yave, kua mbaerasi guasu, oyemboekue yekuaku, yami yaikuaa vae, kua yemino tupa, ñaimorusa jare yayemboakua. Cheréko Andrés Villazón Pino, cheko comunidad Guirasai pegua, peti comunidad guaraní. Ikaviko yande rëta pe yaiko, ikaviko jegua ramboeta ñaputa vaera yande rëta pe, jare yayokua yande retaro tëtara reta, romboete noi mborokuai reta, noe noi ore carné imbapaka iyapi ara yave. Royanguera noi oyee, ñane ñeepe ñañemongeta ñai. Jare romboeakai noi imboro aiape. Vallejo Cruz, cheko Guirasai pegua, peti comunidad guaraní. Ñanerëtape mbaetiko mbaraviki opa, jaeramo tëta yaituo, yayangareko mimba retare, yayangareko kore jare temiti retare pe. Ñañemirata jare yande mbovia, amope amongeta tupapire jare ayuvanga okape ani vaera chekuerai cherëtape. Che cheré Marilinda Saochi, che comunidad Iti, añave yakaru kavi yave, jare yandepuereta yamboasa mbaerasi reta. Cherëtape rou roï avati tembiu, mbaipi, kägui, kaguiyi, atikui, achi. Jare romoïru kumanda ndive, guandaka, aro. Jare opaño mbaembae yaguiye koo rupi vae ndive, jukuraiñovi yau reta mbaembaeño yaguiye kaa rupi. Hola a todos, mi nombre es Zenel Flores López, soy de la comunidad Guirasai, mburuvicha estudiantil del colegio. Yo ya extraño pasar clases, ver a mis compañeros, pero sí estoy aliviado de tarea para la casa, para no perder la costumbre. Estoy agarrando mi cuaderno de vez en cuando. Espero pronto volvamos. Tenonde amondo peve tamaraeme, cheko Capitanía Santa Rosa pegua, zona Santa Rosa, che cheré Alicia Araceli Aruchari. Yaikuata kaviko kua mbaerasi guasure, ani vaera yakiye. Kua cherëtape roendu yerenduka, jukuraiñovi mbaerechaka reta. Oimevi ronoi arakuaa iya jare ñee iya reta, jae reta omee mirata oreve. Kuare rupi imiari reta arakae ndaye retare. Jaeramo mbaeti orepiatiti vaete roï. Teko avai ñamboasa ñai, ¿no? Erei jokua aguiyetako ñanembopa, yatako tenonde. Yaiko kua yekuaku ñanerëtara reta ndive, kua ñanerëta guasupe. Jayaveiko ñaita ikavi, ñaita tekove ndive jare mbaerasi mbae. Jaenungavi yautako yande rembiu reta, yayemongaruta ikavi, ¿no? Jare yayoetako ñandepo reta, ¿no? Jare ñaneävi. Jaeramiñovi yayandarekotako yande pitepe oï reta vae, ¿no? Jare osiri vaerä kua mbaerasi ñandegui, aguiyetako ñamaeño okañi ñandegui kua yekuaku.